Fakaalofa lahi atu, hanei ha tautolu a tau vala tala tutupu ke lata ia mo e afiafi nei. Fakamua, kua fai lutulutu ke he matakau lakapī he motu e talahau mai he falu ha tau tutaki ke he matakau nei. Pehē falu kua lata ke liu hea foki e fono lagataha he tau ke fifili ai taha komiti foou. Iloa ai he BCN News mai he falu a tau tagata ke he tau matakau lakapī he motu, kua nākai tū hagahaga mitaki e tau puhala takitaki gahua he matakau lakapī he magaaho nei, ha ko e tokotaha ni e hukui komiti he magaaho nei. Talahau mai, kua fakaoti e kotofaaga ha Norman Mitimeti he faahi tapu kua mole. Ko e mena ia, ko e tokotaha ni e hukui he matakau komiti ko Sydney Lui. Ka ko ia he magaaho nei ke he tau puipuiaga 14 e tau aho, he liu mai a ia he motu ko Niu Silani he tau faahi tapu kua mole. Nākai la maeke ia ke moua a Norman Mitimeti ke fakamooli, kua fakaoti mooli haana kotofaaga ko e takitaki he matakau lakapī he motu. Talahau mai e tau tutaki mai he tau matakau he tau maaga, ko e tupetupe a lautolu ha kua amanaki ke kamata e tau feua pelē he aho Falaile kua mole, ka e kua fakatolomaki mai ke he aho Falaile he faahi tapu nei. Pehē ai kua tupetupe ha kua nākai fai tagata he matakau komiti he NRU ke fakatokatoka mo e takitaki e tau feua nei. Kumi atu a BCN News ki a Zack Smith mo e fakamooli mai a ia, kua ole age e tau takitaki ki a ia ke lagomatai ke fakatokatoka e tau feua ke lata ia mo e tau fetoko he aho Falaile. Talahau mai a Smith, ko e tokofā e matakau kua amanaki ke pelē he aho Falaile, mo e tokoua e tau matakau he tau fifine, taha mai he faahi lalo he motu, mo e taha mai he faahi uta. Talahau mai a lautolu ne kua tupetupe ke he tau fakaholoaga he magaaho nei, kua lata tonu ke hea e fono lagataha he tau ke he matakau lakapī he motu ke fifili e komiti foou. Kumi tala atu ki a Sydney Lui, ka e nākai manako a ia ke talahau manatu ke he tala nei. Kua tokologa e tau fanau aoga he motu ne kua fiafia lahi ke he tau fakaholoaga he tau matakau Tofia Niue mo e Niue Ocean Wide. Kua maeke ai he tau matakau nei ke ta atu e tau fanau aoga ke he tau poti o atu ai ke he moana. Kamata he Aho Ua mo e matutaki ke he pogipogi he magaaho he aho nei, kua nō pauaki he matakau Niue Ocean Wide mo e Tofia Niue e tau poti he tau pisinisi ke ta atu e tau fanau mai he tau aoga, aoga fanau ikiiki ti pihia mo e aoga he tau fanau tokoluga, ke o atu ai ke he moana. Kua kamata ai e fakaholoaga mo e taha liogi fakamonuina mai he Pelesiteni he Ekalesia Niue ko Reverend Nuka Tauevihi, to o atu ai e tau fanau ke he moana. Kua kitia maali e fiafia he tau fanau ke o atu ai ke heke he tau poti. O atu foki falu a tau mamatua mo e tau tagata gahua he faahi futi ika ke lagomatai. Ko e laulahi he tau fanau, nākai la heke ia lautolu he tau poti, mo e o atu ke he moana ke kitia mai e motu mai he moana. Kua uiina foki he matakau Tofia Niue e matakau fakapuloa ke o atu ai mo e tau fanau. Tokofitu la e tau poti kua kau fakalataha atu ke he fakaholoaga nei. Talahau mai e taha he tau takitaki he Tofia Niue ko Coral Pasisi, ko e taha anei he tau fakaholoaga ha lautolu kua taute pauaki ke fakaako e tau fanau ke he tau mena mahuiga kua lata ia lautolu ke mailoga ke he tau koloa tufugatia ke he moana. Taha e fakaakoaga talatalai ne kua fakahoko ai ke he fale tolo i Aliutu he magaaho he aho nei. Ko e tauteaga nei ne kau fakalataha ki ai e matakau talatalai Niue, ke fakaako ai e tau fuata fifine ke he tau gahua talatalai. Ko e gahua talatalai, ko e gahua fa mahani ni ke lata mo e tau tagata taane. Ka ko e aho nei, kua fakaako ai he matakau talatalai Niue e tau fanau fifine ke he tau puhala talatalai. Tuga ni kitia he aho nei, matakau talatalai Niue, kua o mai ai ke fakakitekite e tau puhala ke lata ia mo e tau fanau fifine, po ke tau matua fifine ne manako ke taute e tau koloa talatalai, ke tuga ni he tau matua taane, po ke fanau taane. Mo e lali foki ni ke fakaako atu ki a lautolu ke he falu a tau puhala ke lata ia mo e tau gahua faka-Niue, ti to lahi e fiafia ke he magaaho, ke he tau tagata ne kua o mai ke kau fakalataha, mo e amanaki ni ke holo mitaki e gahua he aho, mo e tau atuhau ne hagaao atu ki mua, mo e mitaki foki ni e tau fakaholoaga nei ke, ha ko e matakau foou e matakau talatalai Niue, ne kamata foou he tau nei. Talahau mai e hukui he komiti talatalai Niue ko Dean Talagi, ko e tau fakaakoaga he magaaho nei ke fakamahani e tau fuata fifine ke he tau gahua talatalai. Kua kau fakalataha atu e tau tutaki he matakau ke he tauteaga nei. Kitia ai foki e falu a tau koloa talatalai, kua tā atu e lautolu ke fakatātā, tuga e tau koloa kehekehe, ne kua fakakite ai, tuga e tau vaka, mo e tau ulu tika. Ne fakahoko ai e aho fakatātā he tau koloa he tau matua fifine he maaga ko Tuapa Uhomotu he magaaho nei. Ko e fakaholoaga nei ha lautolu fa mahani tumau he tau tau takitaha, ato hoko e aho fakatātā he maaga he aho Faiumu. Kua puke ai e fale tolo he maaga ke he tau ie mo e tau tufuga kehekehe, kua talaga pauaki ai he tau fifine he maaga ko Tuapa Uhomotu, kamata mai he tau fanau ikiiki ke hoko atu ki a lautolu e tau tupuna fifine he maaga. Kua fakalataha atu foki ke he aho e Ikipule he potaaga he tau faahi gahua ma e tau tagata, ko e lilifu ko Sauni Togatule, pihia foki e Ekepule he maaga ko Uhomotu, ko e lilifu Ikipule ko Esa Mona Ainuu. Kua fakalataha atu foki ke he aho e tau hukui he tau fakatufono ha Niu Silani mo Ausetalia, ko e hukui ha Niu Silani, ko e lilifu Komisina ko Helen Tunnah, mo e hukui he fakatufono ha Ausetalia, ko e lilifu Komisina ko Susan Allen. Talahau mai he tokoua he tau mamatua fifine he maaga e tau gahua kua fakafita a lautolu ki ai ke lata ia mo e aho nei. Fakaaue ke he tau mamatua fifine, fakaaue foki ke he ha lautolu a tau fakauka, tuga ni ne kitia e tautolu he magaaho nei ke he ha lautolu a tau koloa mai he tau mamatua fifine, ke hoko atu ke he tau fuata fifine. Auloa ai e tau patu, fakalataha mo e tau ikiiki, fanau o aoga. Haia, kua onoono mata a lautolu ki ai ke he magaaho nei, ke he ha lautolu a tau koloa gahua lima, holo ki mua, mo e fakatolomaki ki mua ha lautolu a tau gahua, ke lata ia mo e atuhau tupu hake he ha mautolu a maaga nei. Ko e fakamatapatu e tau koloa ha mautolu, fufuta foki ni, ke lata mo e tau mamatua tau 70 ki luga, ko e taha ni e pete ni ha lautolu e tau mamatua hoko mai ki a 60, 69, ti 50 ke 59. Hanā ne tautau ki mua nā, ko e tau fuata 30 ke he 39, ha e ha lautolu a tau gahua kehekehe, i vehevehe a mautolu ke fakafufuta. Ka e tau fanau aoga ikiiki, aoga fakamahani mo e aoga tau fanau, aoga tokoluga, ha ha i ai foki ni e tukuaga ki a lautolu, ha lautolu a malolō, ka ko e tau iliili ne fakamatapatu a lautolu ki ai. Mo e falu koloa laufā, ne fakakehekehe foki ni tuga e tau fufuta, ko e tau mamatua, ko e tau kato ni e tau fuata, ko e tau pulou, ha lautolu kua maeke ke lali ki ai, mo e kitia foki e tau malolō, kehekehe e tau fuata. Ne amaamanaki a lautolu mo e fakakite foki ha lautolu a tau malolō mo e tau taleni. Ti pihia ha tautolu a tau vala tala tutupu ke lata ia mo e afiafi nei, kia monuina e pō, nonofo ā.